Qojq'oroq chi riij ruchiharik wach i ak' k'amb'ehil reh Poqomchi' Molaab' 2024. ¿Atz'irim naak riij jeno'q pech aha' wilik rukamaj i aj tz'ihb' reh k'amb'ehil reh i Poqomchi' Molaab'? Chipaam i ch'oob' 49 rutaq'ab'il i taq'aab' 65-90 reh i Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil iruq'or aha' wilik taqe rukamaj i aj tz'ihb'. Chi ri'sil rajawrik i k'amal b'eeh wilik reh k'amb'ehil Molaab', re' reh nahinel reh taqe kamanik, rutz'ihb'jik eh ruye'jik q'ab' taqe ruhujiil moloj iib', k'ul taq'aab' eh b'an taq'aab' reh k'amb'ehil. Je' wo' re' narub'anam noq re' inwih'ik moloj iib' kuuk' k'achareel wilkeeb' pan ruman i Molaab'. Ruye'jik rajawrik eh rub'iral taqe inb'anarik eh re' taqe huuj iruq'ahsaj noq inpahqaljik reh pan ruwii' rub'eheel oon ru'uum chik jeno'q tokoom. Rutz'ihb'jik eh riljik taqe ruhujiil i Poqomchi' Molaab'. K'amol b'iral pan taq rehreh wach molab'il aha' iruk'ul. Pan aq'ab' inkahnik i Poqomchi' Molaab', chachih eh chakapaaj riij.